Anăn tlei anei lĕ kâo kiăng pdah đĭ ruă ruê kơ tơpul kmei kiăng brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh kơ dŭm tlei hdriă knŭk kna ƀĭng phung roh ñu ƀuăn krơ̆ng. Leh dơ̆ng dŭm kơ ñu kra leh djru kơ ană ƀuôn sang ta hmâo tlei dăp hnang, leh hmâo tlei rngê, hmâo sang, hmâo sang jnŭm, hmâo sang ƀĭng ƀun rin, ñu yua anăn, sang anăn mŭt ƀatơ. Anăn tlei anei mei kiăng pdah đĭ, hdriă anei lĕ arăng ktuai klei mă mơ̆ng thŭn 2018. Kčưm mơ̆ng ñu thực hiện kơ bruă. Tŭm ta jơh. Ană čri pê ta hmâo rin, ƀuh hmâo tlei tnap, ƀuh hmâo kƀah, mnơ̆ng ƀuh hŏ ôh ñu lĕ. Brei kơ ană plei pla, hmâo bruă mă, leh ană plei pla thâo kiă kriê wê tlei. Yuăn pia lĕ rưng anăn. Leh dơ̆ng čư̆ čan ta tŭ kmrŏng tŭ lu. Brei ană ƀuôn sang ta lăm sa boh plei leh kiăng tui ñu ƀuăn krơ̆ng ƀơi knưl arăng đa sa boh plei. Hŏ boh sang, đa 5 héc, đa 10 héc, đa 20 héc leh đa. Yua anăn tlei anei kmei kiăng ruă ruê đĭ. Tui hăng ñu ană ƀuăn krơ̆ng. Tui kâo răk leh Yuăn biă. Mă mơ̆ng lơ 16, blan 8, thŭn 2028. Hră ñu mthưr, hră ñu pdah ƀơi anih pô, pul, pô mă bruă. Pô mă bruă, pô kŏ prŏng. Leh dơ̆ng hăng tlei keh kal tlei bhiăn ană mnuih. Leh dơ̆ng knŭk kna kơ Việt Nam, ñu hmâo pdah đĭ hmâo 10 boh čar. Leh dơ̆ng sem dlăng kơ bruă ta ñu ngă. Leh dơ̆ng ƀuh hmâo soh tlei bhiăn ôh. Ñu yua. Ñu lĕ mơ̆ng anăn lĕ, mơ̆ng anăn hmâo hil nač kơ ƀĭng. Tui mă duah, tui dlăng ta ñu pô ôh, ƀuh hmâo kiăng pơkđi hmâo hil nač kơ ôh ñu lĕ. Yua anăn kơ peh păng kơ hdriă ta ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng anei. Anăn anei kâo kiăng răk leh Yuăn dơ̆ng. Ƀai ñu yua anei. Kơ pih păng bruă. Geneva, ngày 16 tháng 9 2019, theo phúc trình thường niên của Tổng thư ký Liên Quốc Antonio, Hội đồng Nhân quyền Việt Nam, một trong 10 quốc gia nổi bật trong việc trả thù những người báo cáo vi phạm nhân quyền. Yua anăn tlei anei kơ ñu lĕ, bản phúc trình trên được chuẩn bị bởi phụ tá Tổng thư ký Liên Quốc về quyền, nhân quyền, Andrew, và được ông Anio công bố trong buổi khai mạc phiên họp thứ 42 của Hội đồng Nhân quyền tại Geneva vào ngày 9 tháng 9 vừa qua. Anăn tlei kơ ñu ƀuăn krơ̆ng hăng tlei pih păng kơ tlei ñu ngă mơ̆ng anăn. Kơ tlei hdĭp kơ năm kơ ñăm kơ ană ƀuôn sang ta pô. Ñu yua người dân bản địa. Anăn arăng tui duah tui ksiêm rĭm hrei rĭm mmông. Arăng hiu đa arăng nao arăng ngă nao du lịch đa. Đa lĕ arăng nao tham quan ptih tham quan pneh. Ƀĭng anăn lĕ tơpul hiu mă bruă kơ bruă kđi čar tar ƀar anih. Trŭn hiu, kiăng thâo krăn knŭk kna kơ lăn čar Việt Nam. Leh dơ̆ng ñu lĕ, bản phúc trình này, trong thời gian từ ngày 1 tháng 6 2018, ñu mâo pdah hlâo kơ anăn ngă hiam pih păng leh. Anăn hrei anei mơ̆ng anei pnăp dơ̆ng. Thŭn 22 anei, 22 anei. Arăng mă pơƀut pih dŭm hdriă ñu. Ñu ƀuăn krơ̆ng, dŭm hră mơar. Arăng prăk, arăng djru ri ñu. Rĭm kưl nao, mă mơ̆ng Nguyễn Tấn Dũng anei, Lê Khả Phiêu anei, Trần Đức Lương anei. Hlâo kơ anăn. Arăng djru rĭm ñu nao, arăng djru soh. Yua ñu ƀuăn krơ̆ng tŭ ơ hŏng lăn čar arăng. Leh tŭ ơ hŏng tlei bhiăn keh kal kơ ană mnuih. Ñu mă prăk kơ, mă prăk anăn lĕ ñu lĕ djru kơ ană mnuih ƀuôn sang Đêga ta pô yơh. Săm ñu mă prăk anăn hiăm pă. Hmâo mơ̆ng ñu djru ƀuôn sang Đêga ta. Rĭm kưl rĭm anăn ñu nao. Ñu nao pơ anih lăn čar arăng anăn, arăng ủng hộ kơ ñu. Yua arăng ủng hộ kơ, ủng hộ kơ ñu. Arăng kiăng djru kơ ñu kiăng ñu thâo lăng kơ ană ƀuôn sang ta. Arăng ủng hộ kơ ñu, arăng kiăng ñu kra brei điện ta anei, êa ta anei, leh sang hră sa êa drao. Arăng pơtuh prăk kơ ñu. Săm prăk anei ƀă, arăng ñu, mă prăk anei ñu, djru mơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta, ñu djru mơ̆ng sa ih jrao ană ƀuôn pla pla ta. Ñu brei mơ̆ng ană čri pê ta hrăm hră. Ƀu mâo. Knŏng một phần drah ñu brei ih ană brô anei lu 2019 anei đuč. Mâo ană čri pê ta ƀing hđeh, ƀu hrăm hră mâo ƀơ̆ng prăk. Ñu yŏng ƀing mâo ƀơ̆ng prăk ƀing ñu yŏng anăn mầm non mơh. Hrăm mâo yŏ anăn. Tui mâo ƀơ̆ng prăk leh truh truh anih sa. Ană čri pê ta mâo ƀơ̆ng djru prăk. Prăk mpă anei, djru prăk kui ti ñu, ñu lĕ prăk ti ñu, ñu lĕ ƀu djru prăk mơ̆ng kơ čar arăng. Prăk, prăk UNICEF arăng djru kơ ană čri pê ta, Tây Nguyên, người dân bản địa arăng djru. Săm lu ñu mă kơ ñu mơ̆n. Ƀu truh kơ ană ƀuôn sang ta mâo lu. Anăn tơlơi anei mei pdah đĭ kơ brei bi păng kơ ană tring, ană kwar, ta ƀuh. Lăng pơñen, bi păng kơ bruă ñu ngă. Ñu nao, ñu nao kơ čar arăng anei. Ñu djă anăn ană čri pê ta soh. Ƀu djru ôh, ñu djă ñu nao ruă ruê kơ đĭ pian. Ñu djă kơ anăn ñu nao tơlơi tnap, ană čri pê ta, tnap tap yơh ñu hiu djru, ñu kiăng djru kơ ană ƀuôn sang ka ƀu mâo prăk mah, ka ƀu mâo kơt ôh, anăn lŏ Việt Nam dôk rin tnap ñu lĕ. Anăn ñu ngă anăn kah arăng djru prăk ti ñu. Tơdah ñu lĕ ƀing ñu, ƀu mâo boh lĕ djru ti ñu. Yua anăn yang tê. Anăn ñu lợi dụng, ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ta mă anăn ană tring, ană čar kmar ta yơh, ñu brei pơknơ̆ng dih. Ƀu, ñu yua Liên Quốc mâo 10 boh čar anei. Anăn lĕ ñu ƀuăn krŏng ƀơi arăng ñu lĕ hiưm pă. Ƀing ñu mă ñu yua 10 boh čar anei arăng dlăng kơ bruă ñu ngă. Ñu ngă leh dơ̆ng mă tơlơi soh. Ƀing arăng tui duah tui dlăng. Ñu mă anăn anei trả thù kơ. Kơ ñu ƀuăn krŏng mâo trả thù săm ta kơ leh dơ̆ng brei rơngai. Tự do thông tin, tự do báo chí ñu lĕ. Leh dơ̆ng ñu lĕ anei. Čilen. Pă anei. Ñu lĕ. Trong bản phúc trình này, trong thời gian từ ngày 1 tháng 6 2018, leh dơ̆ng đến ngày 31 tháng 5 2019, nhà cầm quyền Việt Nam đã trả thù những người báo cáo vi phạm nhân quyền trong sáu trường hợp. Năm người Tây Nguyên theo đạo Tin Lành trả thù để và ñu lĕ đã báo cáo các vi phạm về tự do tôn giáo. Anăn anei, ta ƀuh lĕ anei. Bi păng prăk ñu mă mâo mơ̆ng anăn. Mâo ñu lĕ, mâo năm châu, arăng dah lĕ rơma châu. Năm châu yuăn rơma châu mnuih Tây Nguyên anăn čri pê ta, ƀing đăo. Ƀing năm châu anăn lĕ, ƀing ñu anăn lĕ, jing ƀing ñu hiu mă tơlơi soh, hăng tơlơi keh gal, tham nhũng, tham ô anei, thông tin tự do báo chí anei, ƀing ñu mă ƀing anăn, ƀing ñu báo anăn. Pô ƀing anăn čri pê ta, ră anei tŭ mă bruă hŏng anei, ñu mă tŭ xét xử kơ rơma châu, bruă mă dơ̆ng. Ƀing anei lĕ ƀing anăn čri pê ta ƀing tơpul đăo. Trả thù kơ yua pơdah tơlơi soh ti ñu, yua lĕ ñu lĕ ƀu mâo tơlơi ngă sat lĕ đăo. Leh dơ̆ng kiă lĕ ƀuh lŏn dơ̆ng. Ƀơi anăn bà Nguyễn Kim Thanh bị giữ ở thị trấn Thanh Hóa, Tây Hòa. Yua anăn ñu mă bruă anei rơmah lŭk, tơlơi sa păn mông tháng 4. Mơguah ñu dôk yư kơ anei ka ƀu pĕk lĕ. Yua hăng tơlơi mă tơlơi soh ti ñu. Yua anăn tơlơi anei ta ƀuh lu lu mta ta ƀuh mĭt wa, ta rơngot hnĭng mă kơ ană čư̆ čan ta, tơdah ta ƀing ih ƀu mâo tui duah, mâo tui sem dlăng ôh. Mta huĭ nanao kơ ñu. Săm ră anei ƀing knưl pô mă bruă hŏng anei. Pô Liên Quốc arăng tui duah tui sem arăng mă nanao hŏng anei arăng pơƀut tiung kơ lĕ bi păng bruă ñu ƀuăn krơ̆ng hŏng anăn. Mrô sa ñu ktrâo ñu soh ñu ngă tơlơi bhiăn ñu mă prăk arăng djru kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta săm bi păng bruă ñu ƀuh. Ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng djru mnuih čri rơbê ta mâo sang dôk. Leh anăn djru ană čri rơbê plei pla ta mâo sang hră. Djru kơ ană ƀuôn sang ta mâo sang ia jrao. Anăn ñu lĕ. Săm ƀuh. Anăn ră anei kơ anăn ñu mplư kơ ană ƀuôn sang ta, ƀing hđeh hrăm hră lĕ ƀơ̆ng prăk, kơ anei ană čri rơbê mâo ñu yua ană čri rơbê đuč. Mâo ƀơ̆ng prăk. Mă mơ̆ng 2019 đuč mâo. Hlâo kơ anăn ƀuh mâo, săm ñu ƀơ̆ng hlâo mă mơ̆ng Trần Đức Lương dih leh, Lê Khả Phiêu đưm dih leh, arăng djru kơ kông ngăn anei. Ñu yua nao prăk nao, nao trưng trắc, ƀing mnuih dân tộc Tây Nguyên. Yua anăn, tơlơi anei mei ruă ruê đĭ, hăng tơlơi ruê đĭ thâo ƀuh klă, mei ruê kiăng tông klôm, bi păng, hriă. Hàng năm ñu yua Hội đồng Nhân quyền thu thập những căn cứ về việc trả thù nhà nước cầm quyền một quốc gia đối với những người báo cáo Việt Nam vi phạm nhân quyền, các hành vi đe dọa hoặc trả thù bao gồm những người Tây Nguyên. Lu mnuih ană čri pê ta. Ñu tơ mă nanao theo dõi anei. Hă anei dơ̆ng lĕ brâo anei lĕ ngày 19 tháng 4 dơ̆ng dih. Ñu mthưr leh dơ̆ng mă gŏ ană ƀuôn sang ta. Kiăng mŭt kơ pôl đăo ta ñu. Pô ñu lĕ tự do thông tin, tự do báo chí, tự do nhân quyền, tự do hội họp. Čăm păk tơlơi anei tự do mơh. Anăn hă anei đang xét xử ti ñu đang mă bruă brei ñu nao tòa án tối cao. Lĕ mă bruă hăng tơlơi keh kal tŭm ñu mâo ƀuăn krơ̆ng hă arăng. Anei. Ñĭt ñu ktrâo kơ ti ñu tơlơi soh knŭk kna kđang sang Việt Nam. Ñu sĭ lăn mnuih Tây Nguyên ta. Leh dơ̆ng ñĭt ñu ƀu sĭt Tây Nguyên. Leh dơ̆ng lu kăn dơ̆ng. Anăn mông anei ta kăp dlăng bi păng mĭt wa. Ñu ră anei ñu rŭng răng, wăt kơ ană ƀuôn sang ñu pô, lu wăt knŭk kna kơ ñu pô ñu tui rŭng răng. Ñu ĕp mnêč hdră čăm păk kiăng ană ƀuôn sang pơmŭt tơ pih păt kơ ñu. Anăn ta kăp dlăng. Yua anăn ană ƀuôn sang ta hă anei lu đuĕ, lu huĭ kơ ñu, đa lui tơlơi đăo, đa mŭt tơlơi đăo kơ ñu, đa lui tơlơi đăo. Đa đuĕ čar dih, đuĕ čar anei. Tơlơi anăn ñu sĭ djiê kơ ñu pô yơh. Anăn mông anei kâo pni, ta ƀă anih ta ƀăp lĕ hŏk ană bi krăp dlăng. Dega News, brei đĭ hăng tơlơi pơhing, krăp hrei mông.